Okuhupa omuinyo mbu hi na ozoveta, okuhupa omuinyo mbu hi na omirari, kakuhupa. Otji me tja ndangi kove ngu wa panḓera pomurari wetu worukoze, imba mbu tu ku yetera ouhungi oukongomokise, ouhungi ouhonge, ouhungi oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami, Mitiri Yariro Honge ya Rimumbuu, omukwendata wOmurambo Kaserandu. Aruhe matu kaenda puna onongo yozonongo, ndji konḓonona ounongo wozonongo, nda konḓonona ovinongo mouye ngo, omundu omukwendjandje Keyanda, Mitiri Vakorere wondjai. Noindi nomupurare nomutakame, matu katara kozongunde omundu nḓu wa sere okuhupa nazo momuinyo. Kamo yenene okutjaera okazera okutenga kombanda yotjiuru tjoye, posi ya mo yenene okutjaera okazera kutja ke ha tungu otjiruwo kombanda yotjiuru tjoye. Kamo yenene okutjaera oviṋa mbi mavi tjitwa kove momuinyo na mbi mavi hungirwa kove, posi ya mo yenene okutjaera kutja avi ha handura move tji mavi ku hokore mourekoto. Otji pe na ozongunde zonanḓengu nḓu wa sokuhupa nazo, kokutja u zikame nu u hupe ove nu u rire ove. Ongunde ondenga, tjiwa omasa woye womourekoto, okutjiwa onḓengu yoye nao. Ritenga, risuvera, riisira. Mo hupu nouveruke nu mo rire ove. Nu mo yenene okutenga ovandu varwe, mo yenene okusuvera ovandu varwe, mo yenene okuisira ovandu varwe. Omundu u yandja hi tje na tjo. Ongunde oitjavari, ritutira pomikoka ongondoroka nomuinyo woye. Mena rokutja tji u hi na kuritutira pomikoka ongondoroka nomuinyo woye, omundu ma yenene okukuungurisa, nganda e kururu me tota nga ta hiti motjikerenga tjoye. Omutima womundu u nomatuwo yane. Matji zu kove kutja mo yandjere ovandu veṋe kutja ve kare momatuwo womutima woye. Mape ya umwe ma hepa rimwe, umwe ma hepa yetatu, umwe ma hepa yane, umwe ma hepa okuhina kuyandjerwa kaparukaze kutja tjaa ma kare notjihandura momutima woye, orondu rumwe me ku nyono. Ongunde onanḓengu okuhupa na yo, okusembura ovandu, okutara ovandu kutja ingwi matu hakaenene motjito tjorive, ingwi matu hakaenene motjito tjorive. Ozonongo ze tja, omundu ngu nomapanga omengi ke na epanga kaparukaze. Ongunde oitjatatu, rihonga okutja kako tji u hi na kuyenena, nokuhina kurizuva ondjo. Okako tji ya tuwa ozombwini, ai tuwa ongoho yetambo, i ku yama, i ya moruveze rwayo, i ya mena roye, i ku kutura. Otjiṋa otjitjaine, hupa ove, riyakura otja tji u ri, o ha hangauka, o ha putauka. Moungundipare woye mbo na momasa woye ngo, hupa ove, rira ove. Nokuhina kutira oumune wovandu varwe, nokuhina kutira omakwikururiro wovandu varwe, amo hupu otja tji u ri uriri. Ongunde oitjatano, hungira. Tjinangara mo kwanika, hungira, u riyandjere okukwanewa. Ovahungire vOvambasora ve tja, hi na kuṱa omunda mbi hi na kuṱa ozohini. Hungira, amo hungire nondengero neraka nda poro, amo raisa oumune woye moupore, posi ya omundu ma tjiwe kutja mo mu kwana. O mwina kumwi, mo nyonoka. Ongunde oitjahamboumwe, o ningire ondjesiro pu u ha zunḓire. Mena rokutja oruveze rumwe tu ya pokuningira ondjesiro ngunda au ha zunḓire. Tji wa ningire ondjesiro poṋa pu u ha zunḓire, u ngundiparisa omundu woye ngo womourekoto, u rira omunandjo au hi na ndjo, u rira otjingundi, ko kara nongamburiro move omuini, otji u ha hupu ove notji u nyonoka, nu ingo omundu ngo warwe otje ha runduruka, orondu eye mangaasi ngu nondjo ove, nangwari ondjo i na ye, ove ko na tjiṋa okurundurura orondu ove ko zunḓire, ngu ri kohe ngwa tundaka. Ningira ondjesiro pu pe ri ohepero, tji wa munu kutja ko na ndjo nu wa konḓonona ominda aviyevari, o ningire ondjesiro pu u hi na kusokuningira ondjesiro, mo nyonoka. Ongunde osenina, hupa nongamburiro move omuini. Omuano mbu wa kurama, omuano mbu mo raisa, omuano mbu mo hungire, omuano mbu mo tjiti oviṋa, raisa kutja u nongamburiro move omuini. Ongamburiro move omuini omuti omupange, nu u kwatwa otjiṋa tjimwe, okutjiwa onḓengu yoye. Omahongero, embo rotjikoro mari tja vi? Kamo yenene okutjaera okazera okutenga kombanda yotjiuru tjoye, posi ya mo yenene okutjaera kutja ke ha tungu otjiruwo kombanda yotjiuru tjoye. Nḓo nḓe ri ozongunde nḓa konḓononwa ozonongo, ove na ami tu rihongere ko, kutja tu ha nyonoka, atu ha ṱu mohei. Ndjiviro omasa. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo ṱokwa kutja u tomoneke mbo, to subscribe, u suvere, to like, nokuhaṋasana, to share, ku na vetundu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.